Nakoimi kaain Kiribati ni kabane ake a mena iaon Kiribati, ao n reitaki ma ake i bon tinanikun naba Kiribati, ao n reitaki ma te BPA, te tia rawerawe man te BPA, ao bon te kakaitau naba nakon te Kiri One TV are e a buoka ni kabobonga ao ni katamaroa naba ara kaongora aei, kona ni manga karaoa ana rawerawe. Ti a moanna n te bwanaa ni kamauri ngkai ti bon teimatoa inanon te wiiki n te Easter ao te Bwakate. Ao riki ngkai ai bon te uti, utin ara Tia Kamaiu, kaotan te bong n tokanikai, ti a bane ni kamauriira. Kam na bane ni mauri. Aio te kaongora are e kataia te tautaeka ni kateimatoa, riki bon iaon rongorongo ni kaineti ma te aoraki are te COVID-19 ke te coronavirus. Aio au katenua n tai aei ni maroro ma ngkami ara botannaomata ni kakaongoraingkami man ana itera te tautaeka. E a bwaka ia ngkai aron te kakatauraoi n totoko iaon ke ni kaitara rokon te aoraki aio. Tera karaia ni karaoia te tautaeka ma ana botaki nakon mwakuri ake a tia ni katabeaki ibukin tararuaakin te itera aei ke totokoan te kanganga ao te aoraki ae kakamaaku aei. E a reke naba au tai ngkai a bon uakaan te rinerine, e a reke naba au tai ni manga kakaitau ao n okirikaakin kaongoraingkami ara botannaomata, ngkami kaain Kiribati ni kabane, aron mwin ana kekeiaki ami tautaeka aei inanon te aua n ririki. Ao n reitaki ma anne, ai bon bwanaan te kakatekeraoi ni banen au maroro. I a moanna ngkanne ma te update ke e a bwaka ngkai ia aron ara kakatauraoi ke baika a tia ngkai n riki man te wiiki are e nako ke I kaongoraingkami iaon te aoraki ae te coronavirus ni karokoa te tai aei. Ao N na moanna n tuanga ni kaongoingkami kaain Kiribati ao ara botannaomata bwa e tuai ngkai n roko te aoraki ae te COVID-19. I taetae n te bong aei ao e tuai n roko te aoraki anne. Anne ae ti a boni kakaitau, bon te kakaitau nakon Uean te maiu are bon tararuai arora ao n tararuai naba aoraki bwa aika kakamaaku bwa a na bon aki kona naba n roko i abara ngkana bon nanona. Te kauoua ngkanne, I kukurei n taekinna naba bwa e teimatoa n reitaki te tautaeka rinanon ana rabwata ni kakamwakuri aika mwaiti ke ana task force n reitaki ma botaki ni bitineti, botaki ni kambana nako ke n reitaki ma botaki n aaro, ao botaki n ekaretia, ao n reitaki naba ma bon botaki aika inaomata. Te kakukurei kaain Kiribati, kam riai n ongo bwa mwin kanakoan bwain tutuo ke mwin tutuo, tuoaia aomata ake a kanamakinaki bwa a bekobeko ngkoa imwin kanga tuoaia n te roko are bwatintia ake mai Biti n wiiki aika nako ao a tia ni kanakoaki mwin aia tutuo nako Australia. Ao te kakukurei. E a oki ngkai mwin aia tutuo ao a bane n okay ke e negative mwin te tutuo are nanona akea te aoraki irouia. Ngaia bon ti te bekobeko. Ao n aron are e a boni kaman tataekinaki, bon ti te bekobeko ma akea riki kanikina ake uoua. Ngkana e na katonuaki raoi bwa e a roko ikai te aoraki ke e a reke irouia te coronavirus. Ngaia are ti a kakaitau. Ti a kakaitau bwa ngaia e tuai n roko te aoraki i abara mai mwin aia tutuo ke te naan samples ake a tia ni kanakoaki. Ngkai e a roko mwin te ribooti iaoia naakai bwa ngaia e negative mwin tuoaia ke akea te aoraki irouia. Ao ngkanne e a manga tia ni karaoa ana babaire te tautaeka ibukin te partial lockdown ke te kainiin are e tuai n tabwanin are kam ataia bwa a kainaki reirei irouia ataei ao a kainaki naba, a tiatianaki naba aron mwaingingiia te naan ataei. I aan ngkoa te regulation ke te antua are e a tia ni kanakoaki. Ao ngkanne ngkai a oki mwin te tutuo ke mwin tuoaia te aomata ake a kanakoaki bwa ngaia akea te aoraki irouia. Ao e a kukurei ami tautaeka ni kaongoingkami kaain Kiribati bwa e a tauraoi ngkai te reirei ni manga teirake. E nang teirake ngkai te reirei man te Moanibong ae i mwaira, ae uoua te wiki ma ngkai, ae 20 bongin te namwakaina ae Eberi. Ao anne ngkanne e a kanikinaea naba ngkanne katokan te baere aranaki bwa te partial lockdown irouia ataei. A uki naba ngkai ataei ni kona n ira te mwairiri ke ni karaoi tabeia ake a riai naba ni karaoa iai, tao te nakonako ke te nako n reirei, tao te kabeabeanaki. A kona ngkanne, ma bon te bubuti, teimatoa te tautaeka ni bubuti bwa kam na boni bwaina te tautaeka. Ataei, ao ai moarara riki kaaro, kam na boni buokia n taraia natimi bwa a na aki rang rekereke nako n bobotaki aika kona ni manga karekea te kanganga ni butin te aoraki. Irarikin naba anne, e ngae ngkana tao e a tia te kaebineti n baireia bwa e nang kamarauaki moa te antuarei irouia ataei, ma e bon teimatoa te tautaeka ni kamatoa tuan kainakin te roko mai tinaniku n te kiba, ao e kamatoa naba kainan te naan uaabu iaon Kiritimati, ao n reitaki ma are i Betio, ibukin aerakeia bwatintia ke rokon kaibuke aia bwatintia nako aon te aba. Anne ngkanne ae bon teimatoa. Ma a na iai, ke iai ana babaire te tautaeka ni kaineti ma te naan kiba aika a kona n onoti, te naan special flight, n aron ae kam ataia iai are karaoaki, bon te wiki ae nako iai are karaoaki, kanga te charter, ana charter te ekaretia, te LDS, are e roko n anaia aia batera ni kabane, ana mitinare, ao taani mwakuri, ao bon iai naba aia batera tabeman ake angiina i Biti, ake a reke tokaia n te kiba anne. Ao anne e butimwaea te tautaeka i aan te boraraoi. Ao i aan naba tararuaakin raoi te kiba anne bwa e roko, ao a na akea te bwatintia ae na ruo. Ao a na akea naba kanga te itoman i marenaia aomata are a na kona ni boni manga ringiia, ma kaain Kiribati ake a boni mena i Bonriki, ke taani mwakuri i Bonriki, a na kona ni manga reitaki ma bwatintian te wanikiba anne, e rangi n taburoroko ngkanne. Ke, kako ngkanne, ai bon ti te bo naba kako ake a roko mai iaon, tao, man te wanikiba ao n reitaki naba ma ake man te kaibuke n te naan matabaiawa n uaabu bwa a rangi n tararuaaki naba. Ke, kako ao te bwa, ke, ngkana a roko ao a na bon taraaki naba bwa a na akea te baere te human contact ke te reitaki i marenaia taani mwakuri n te kaibuke ke n te wanikiba, ao n reitaki ma ara taani mwakuri ake a boni mena iaon abara ae Kiribati, ke taan tei ae Kiribati, ke ake a tararua tabon te uaabu. Ai anne ae boni matoatoa, ngkai ti a kakoaua bwa teuana te anga ae e na bon aki kona n rin nako te aoraki i abara, boni kainan ao tararuaakin raoi ara matabaiawa aikai. Ke, ma e aria, are bon aei aron te babaire ngkai. Ke, ae ti kateimatoa ngkanne tararuaakin te roko n te wanikiba ao te roko n te kaibuke. Ke, ma e ngae n anne, ao e kukurei naba ami tautaeka ni kaotia bwa irarikin kamatoaakin te naan, tao te roko n te wanikiba ao n te matabaiawa, ao bon iai naba ana babaire ae e iangoia ibukin, tao bon tarataraan riki taai aika a na roko. Ke, ao ai moarara riki, are bon iai ara botanaomata akana a teimatoa ngkai n tiku i tinanikun Kiribati. Ma anne ngkanne ae kaninganinga te tautaeka. Ke, te bae kabaeira ngkai, ke, e rang karako te baere ti aranna bwa ara tabo ni kataniia ara aomata aikai aika ti na kaokoroia iai, te baere ti araniia bwa te naan isolation centres. Ke, ae ngaia, inanon te tai aei ao ti a waaki ni karaoi, ni katamaroai tabeua te naan buildings, kateitei ake ti taku bwa ti kona ni kakeia iai te koraki aikai. Are e na bon roko te tai are ti na aki kona ni kainira man te aonnaba riki n ara kako ao baika ti boni kainnanoi. Okay. Ma anne ae e teimatoa te tautaeka n tararuai. Irarikin naba anne ao I teimatoa n kan manga kaokia riki are iai te babaire aika a tia ni wene ngkai. Iaon tararuakiia naba ara botannaomata ake a mena i tinaniku n Kiribati. Okay. Ao I kan katanoata aikai iaon taekina ma te kukurei bwa e a tia n waaki ngkai te ibuobuoki. Okay. Iai kainibaire aika a tia ni wene, a kona ngkanne, tao a bon tia n ataia ke a bon tia n kaongoaki. Anne, e a waaki ngkai ara High Commissioner are i Biti n tararuaia ara botannaomata ake i Biti, te koraki ake, ke ara botannaomata ake e aki reke angan bwa a oki, naba bon taani mwamwananga, a oki naba ni kainakin te naan kibakiba. Okay. Ao ngaia ngkanne, a reitaki ma taani mwakuri. Ao reitaki naba ma tao ataein te reirei ake a na oki n okira Biti ibukin aia anga beba, e a manga taonaki te anga beba ibukin te aoraki aei. Ao ai kaain riki Kiribati ake a kona n nako n ongora, ibukin tuoakin kainibaire ake e na kona n reke nakoia te aeka ni buoka aei. Tiaki iaon Kiribati, iai naba ara botannaomata ake iaon Toromon, ke iai naba ara taan takakaro ake iaon Nauru, akanne naba ngkanne aika a kona n reke n te kainibaire anne. Are bon iai ngkanne aron tera, kawai ake a na karaoi. Iai te form ane a na kanoaia. Ao anne e bebete arona. E bebete aroni kanoakina. Kanga tiaki te bwai ae e matoatoa aroni kanoakina. Ma te bwai ae kakawaki, a riai ni waekoa n ra, ni karaoi nanon akanne bwa e aonga n reke te ibuobuoki aei ngkai e a tia te tautaeka n ra, ni karaoa ana ibuobuoki aei. Okay. Iai ngkanne ara kaimoa ake a teimatoa ni mwakuri, ke n toka iaon te naan kaibuke n akawa, i aan te boraraoi ma aban te Betebeke, are te a na riai n toka te naan kaimoa aikai, a aranaki bwa taian observers, ao bon iai naba taian crews, ke taani mwakuri. Are kabaeaia bwa a na toka ni kaibuke n tarai bwa a iraki tua, tuan te aba teuana ma teuana, irouia kaibuke n akawa aikai bwa a na akawa ni kaineti ma boraraoi ake, ke te boraraoi are a tia n tiainaia ma rabwatan te Betebeke are te PNA, ao bon reitaki naba ma tautaeka ake a tiainai. Ngkanne e rangi n rawata ana observers Kiribati ke ana taani mwakuri aikai. Ke ai n aron are I taku, e ngae n te kantaninga bwa are e a tia n toki te boraraoi man te rabwata are e tararuaia n te Betebeke. Bwa i aan te kanganga n rekereke ma te aoraki aei, ao a riai ni bane n oki, ke rikaaki nakon aia abaia. Ngkanne te babaire are e a tia n waakina te tautaeka, a na tiku te kaimoa aikai ni bon reita nako aia mwakuri, aia contract, ni karokoa te tai are tao e a bon aki, e a kanganga reken aia, tao karekeaia bwa a na toka ni kabanea aia contract, anne ngkanne e a manga taraia te tautaeka ibukin kaokaia nako aon abara. Okay. Iai ngkai ake a tia, kanga te moan karinan irouia taani mwakuri aikai are inanon wiiki aika nako, a tia ni kakoauaki bwa a mwananga inanon marawa, a tia ni koro 14 aia bong. Te bong n ra, n quarantine ke te bong are a na riai ni kabanea, ni kaitiaka aron te aoraki aei bwa e na aki reke irouia. Ao a tia ni koro, e a tia ni koro 14 te bong. A tia ni waerake, a tiku ngkai ni kakaki n te tabo are kanga te isolation center, n te Otintaai Hotel, ni manga anganaki riki 14 te bong, bwa e aonga ni bon koaua raoi te aba bwa akea irouia te aekakin aoraki aikai. Ma a rangi ni marurung. Ma are bon anne kanga kainibaire ngkai aika a kaweneaki ibukin totokoan rokon te aoraki ae kakamaaku aei. Iai naba babaire ngkai ibukin te kannanna ke te transshipment. Bwa are i aan te boraraoi ma kambana n akawa, ke tabon kannanna bon te matabaiawa are e na boni bae ma te uaabu. Ke mai aan kanganga ngkai ae e kakoauaki iroun te task force ke te komete are e tararua, kanga te roko mai marawa ke te matabaiawa i taari. Akanne teuana naba te anga ae e na kona n rin nako te aoraki aei. Ke ngaia are e a tia ni karaoa ana babaire te tautaeka, a nang kannanna, a nang aki bae i tabon te uabu, a nang kannanna iai te mwaaki ae boni uakaan ma te uabu ma e tionako, e na aki bae ma te uabu aia kaibuke, ibukin naba tuan te mauri. Ao a tia ni kariaia te kambana ni kaibuke aikai, ao iai kainibaire akana a tia ni kaweneaki ma te bubuti riki nakon te botaki ni bureitiman bwa ngaia ane e na teimatoa n tararua tabon te uabu bwa a nang akea te ruo, ruonakin kaibuke aikai ibon irouia ara botannaomata, tao te neweaba ke te nako n ra, tao ni kakaki botu, akanne e nang katokaki ngkanne te ruo ni kaibuke aikai. Ao n reitaki ma bon te ruo naba irouia booti ake a kona ni booti nako n ra, kaibuke ni kannanna aikai, ibukin naba karekean tao te iokinibwai n aron ae e tataneiai te aba iai. Nanona ngkanne a nang toki moa ngkanne akanne, ao anne bon ana bubuti te tautaeka nakoimi riki ara botannaomata ake tao a maeka i Betio n reitaki ma bon TUC. Ke, akanne ngkanne buokan naba totokoan karokoan te aoraki aei. Akanne ngkanne au kaongora tabeua ke ana kaongora ami tautaeka n reitaki ma rongorongo ke update iaon te aoraki ae te COVID-19 ke te coronavirus. Ke ti a kaitau riki bwa e tuai ni kaoti abara, e tuai n roko. Ao ti a kaitau riki bwa naake a tia ni kanakoaki mwin aia tutuo, a oki mwin aia tutuo, ao a marurung raoi, e negative. Akea te mani n aoraki ae reke man mwin aia tutuo. Ke ao te kateniua, ti a kaitau bwa ngkai e a oki mwin te tutuo anne, ao te partial lockdown, te kainiin ngkoa are a kabaeaki ataei ao a kainaki reirei, e a uki ngkanne. A nang waaki ngkanne te reirei man te Moanibong ae te 20 n Eberi. Ao anne ngkanne ae ti a kaitau iai bwa a aonga n oki naba ara ataei ao n reitaki ma ara taan reirei ni karaoi tibwangaia ae kakawaki ibukin ai karikirakean ai rabakauia, te rabakau ao te tarena iaon abara Kiribati. Ngkanne kauoua n iteran au maroro n reitaki ma ana kaongora teutana te tautaeka ni kaineti ma tao ara motinnano ao ni kaineti ma ami mwane naba kaain Kiribati, ami mwane n tania, ao boni kaubwaimi te mwane. E uara ngkai taratarana, biribirina inanon taai aikai. Ke I a moana man te kaongora iaon ami mwane n tania, I kukurei kaain Kiribati n taekinna bwa n tokin Beberuare n te ririki aei, ao mwaitin ami mwane n tania, e a roko n te mwaiti ae 1.16 te birion. E teimatoa n tiku n te birion. E ngae ngke e buaka te makete n te aonnaba, n taai aika namwakaina aika a nako, ma ti kaitau bwa e bon teimatoa n ra, n rikirake ara mwane n tania. Iai bwakana n tabeua namwakaina. Ke e kona ni bwaka, tao irabwi te mirion, ke e kona n iraua te mirion. Ma te kantaninga bwa e teimatoa rikirakena. Ngkai ti a roko n 1.16 te birion. Ma e na uringaki bwa ngke ti moan roko n 2016 ni Maati, ao n tokin te ririki ae 2015, ao te balance ngkanne n te mwane n tania are e mena i mwaira, 756 te mirion. 756 te mirion. Ngkana ti a anga ngkanne te kaokoro i marenan are 1.16 te birion, ao 756 te mirion, ao te kaokoro ae kaan te 300 tabun te mirion. Anne te rikirake ae rang bubura. Ao ti a kakaitau iai. Ti kaitau bon nakon Uean te mwakuri bwa e teimatoa kawakinan kaubwaira ae rang kakawaki iroura kaain Kiribati. Ti kaitauia kaain tautaeka n ikawai, ao te moan tautaeka ni karokoa te tai aei bwa e teimatoa kakawakin te mwane n tania. Ke ti a kaitau riki ngkai e kona n raka riki te mwaitin te mwane n tania inanon ara tai. Ao teuana te bukina ae bon e rikirake iai te mwane n tania, irarikin are bon tabeia manatia ake a tararuaia ao raoiroin te makete, te bwai ae na ururingaki ae kakawaki, bon ana policy ke ana kainibaire te tautaeka n te tai teuana ma te tai teuana. Ao ngke ti moan roko ao n aron ae kam ataia, a rangi n rawata ara motinnano ae ti kanakoi. Ke ao bon akea teuana te tianti ke teuana te tara ae ti butia. Bwa ti a boni mwakuria naba kanoan ara motinnano ni korakorara ao marurungira are ti karekea. Ke ao anne teuana ae ngke akea te buu mwane ae ti anaia, ao e tiku n rikirake te mwane n tania, ngaia ae bon waekoa n roko n te birion. Ke ao irarikin naba anne, raoiroin te naan ra, tao irarikin raoiroin te naan policies, ao tiaki ti te policy katamaroan tao te kaungaakin nanoia ara manatia ma kainibaire ake kanga tuangaki ibukin tao aron te investment ke karikirakean te mwane n tania. Anne are bon iai te komete. Ma i rarikin anne, ao te bwai ae boni kakawaki, bon ana kainibaire naba te tautaeka are e waakinna n te tai teuana. Bwa n te aua n ririki ae e a toki ngkai, ti boni keiaki ni kabuti ara waaki n ara mwane aika a reke. Ao ti a kaitaua te korakoran te karekemwane man te akawa. Bwa n tokin te ririki 2019, ae te ririki ae nako, ao ti kaitau bwa te mwane man te license n te akawa ae e reke n tokin Ritemba, 219 te mirion. Anne ai tibwa te rekoti ae rang buburakaei. Ke, anne 219 te mirion. Ao anne ai kaotan te kakamwakuri. Ao anne ai kaota aron ana kakamwakuri te tautaeka. Ke, ao n te tai aei ti kakoaua bwa ara karekemwane ae ti te license n te akawa ke ti te akawa ae ti e kabuta ngkai ara kataumwane, e aki tau ae ti. Ngaia are e marurung ngkai te tautaeka ni kakaaei ana anga ni karikirake. Ao teuana mai buakona ngaia bon te wanikiba. Ke, karekean riki wanikiba aika bubura are ti a karekea te Embraer. Bwa ti a tangira bitakin karekemwane aika bubura aika a na bwaka ni murara. Ke, ao n aron are ti taekinna, ti mamaroroakinna, te karikirake ae te wanikiba e na bon matoatoa arona inanon te 5, 10 te ririki. Ao imwin tinanikun taai akanne ao e a karekea naba ana ibuobuoki ae rang bubura nakon kabutan kaubwain abara ke karikirakean riki kaubwain abara. Tiaki ti te wanikiba ae ti taraia. Ngkai ti a tia naba n nemeka aron te karikirake iaon ara karawa. Ke ti moa n roko ao ti a mwakuria naba bwa are e rangi matoatoa arona. Ao te mwaneka ngkai ae rang kakukurei ae kam na ongo kaain Kiribati, e a tia ngkai n roko i matan te ICAO General Assembly n te ririki ae nako, rabanen te ririki ae nako. Ke, n ana maungatabu ke ana General Assembly are e karaoaki i Kanata. Ke, ao anne ngkanne e kakaraoaki te maungatabu aei teuana n tenua te ririki. Ao ti a kaitau ngke e uota ana tabeka Kiribati are e nang bon anaa ana karawa ni manage ke ni babairea taekana. Ao ti kaitau bwa e a butimwaeaki, e a kariaiakaki man te General Assembly, moan te kanganga arei. Ao ngkai e a kariaiakaki ao te babaire e a nakon ngkanne te naan ana komete ake a irekereke ma karaoan te mwakuri bwa a nang mwakuria. E aki bebete kaain Kiribati, ti a kunea ngkai ti a roko, e aki bebete mwakurian te karekemwane ke anaakin tararuaakin ara karawa bwa ti a nang bon tararua, e aki bebete. Bwa are ngkai e tararuaaki iroun Biti. Ao ti ataia bwa te tibwara ae anganganira Biti man tararuaakin ara karawa n reitaki ma tao are Amerika, ma are Amerika e akea boona. Ke, ma ti ataia bwa ti Biti ngkai ae e tararua ara marawa ae kabooa. Ke, ao tibwara man are ti karerekea e rang uarereke ni kabotauaki ma aba ake a bon tararuai ngkai, aban te Betebeke ake a bon tararuai aia karawa, ao e rangi bubura riki aia karekemwane. Ao ngaira ara karawa e rangi buburakaei, ngkana ti taraia mai mainiku nako maeao, e rokoroko i Kiritimati, ke e rangi buburakaei. Ai are ai bon buburan naba ara marawa. Bwa are ara marawa ao i etana ngkanne ara karawa. Ao ai anne naba mwaitin kaubwaira n te tai teuana ngkana e korakora bwa e ababaki tao te tibwanga, ngkana ti kuri manenan tibwa e manga anganira Kiribati tibwangara bwa ti na manga keiakina riki te aua n ririki ae na roko, teuana tabera ae rang kakawaki, bon kakoroan nanon are ti nang bon anaa ara karawa bwa ti nang bon tararuaia. Bwa aikai kaubwaira aika are kaubwaira ake a bon aoraia naba n taai nako. Ke, kanga aki babane, ke aekan kaubwai ake a aki babane. Kanga non-renewable resources, are a bon tauraoi naba ngkai. Ke, ao anne ae kona n reke. Ngaia are e rangi mwakuri korakora te tautaeka ni karababai nako iteran karekemwane aika bubura ae ti na karekea. Teuana ngkanne te kaneweaba, bwa are teuana anne ara taratara are kanoan te Kiribati Vision ibukin 20 te ririki, bon unikani moa te aroka bwa e na murara uaana. Ke aroka aika mwaiti bwa a na uaa, a na kareke mwane moa. Ao imwina ai tibwa ara kabane mwane. Ngaia are ti bon tiatiana ngkai te kabane mwane. Ke ti roko ao ti waaki, ti bon tiatiana ara kabane mwane. Ngaia are e reke ana babaire te tautaeka bwa ti na bon tii waaki ni kabane mwane nakon korakorara are e reke. Ao teuana ngkanne ai te kaneweaba, te tourism. Ti a kaitau bwa e a tei, e kangaanga naba aron bobouakinan te karikirake ae te kaneweaba. E rangi bati arona. E irekereke ma iteran waaki, sectors in the economy aika a rangi mwaiti. Ao e bon tangira naba te rabakau ao bwaai ni mwakuri aika a na kona n tabe aron te rikirake. Ma ti a kaitau bwa e a tei ngkai, ti a moana ni katea moa te rabwata are te Tourism Authority, ke te Kiribati Tourism Authority, are ngaia ngkai e a tei, e a tia n tei iaan te tua, e a tia naba n reke te CEO. Ao ngkanne anne e nang kawenei ngkanne kanga babaire ke karikirake ake a na kona ni bwena aron te waaki ke karikirakean te tourism i aon abara ae Kiribati. Ke ti kaitau i Kiritimati, iai te kainibaire are e tia ni wene ibukin Kiritimati, ae a na uabwi naba n ririki, te 20 n ririki, ao n rekereke ma ana buoka te EU, ke a bon aba New Zealand, Japan, ane n reitaki ma bon tenaan joint ventures ake a nang waaki i Kiritimati. Akanne ngkanne ti kantaninga bwa e na buoka karikirakean Kiritimati bwa teuana te tabo ae ti aranna bwa te growth centre. Ke te tabo ae e na karikirakeaki ibukin Kiribati bwa e na, nakon taai aika a na roko. Ti karabwa naba te ibuobuoki ake a tia n roko inanoni baimi, ke i aani mwengami kaaini Kiribati man ana iti are te ununiki, ibukin tararuaakin ke kaungaakin te maiu n ununiki bwa e na buoka aron tiaki tii te amwarake, te tokoa aron tarin te kako, ke te tokoa aron te maiu n, tao ni kangaanga n rekereke ma te amwarake, ma e na buoka naba aron kaungaakin te iokinibwai. Tao riki ngkami ake i aon aba kam kona n iokinibwai nako Tarawa. Ti kaitaua naba te, a tia ni buoka aron taraakina bwa e na aki rangi n tatare te kako. Ao ni kawenei naba tuua ibukini manga kanga waakinan te bitineti. Okay, ao ti kaitau n rekereke ma, n reitaki ma te KCCI, tao te business ao te private sector, bwa a tia ni buoka aron riki tararuaakin abara Kiribati bwa e na aki tatare te kako iai. Ao anne bon tabeia ae rang kakawaki ao ti kaitau. Ke bwa a tia ni mwakuria kakoroan nanon anne. N reitaki ma bon bitineti n tararuaakin karaian tenaan kako, tenaan biaon mwamwananga. Ao akanne naba ara, ti teimatoa ni kakaitau. Okay, ti kaitaua naba te employment, n aron karekean aia mwakuri kaain Kiribati. Okay, ao n reke, bwa are e teimatoa ngkai te rikirake, karekean ara, tiaki tii i aon abara Kiribati, ma ai moarara naba i tirokin abara Kiribati i aon Australia, New Zealand, n aron tenaan programs aika a tia n waaki ngkai. Ao e a rokoroko ngkai te mwaiti ae irabubua, e a rokoroko n abubua tabun mwaitiia kaain Kiribati, moarara riki aron rikirake aika a teimatoa n reke aia mwakuri i tinaniku. Tiaki tii ngaia, kaitaua naba te kaungaakin tera, kaungaakiia ataei bwa a na kamanenai raoi aia tarena, rinanon te takakaro. Ao anne ngkai ae ti a rang kaitau iai. Tiaki tii ngaia ibukin naba aine, e a waaki aia karikirake aine, te mauri uea, ti a kaitau naba bwa are e na kabonganai naba aia tarena aine n iteran anga aika a na kona ni karekemwane iai. I aki mwaninga naba aron te ibuobuoki ibukin baika a rangi n mamatoa n aron ae kam ataia kaain Kiribati. A waaki ngkai karaoan kawai, ara karikirake are e rangi bubura, are 30 te mirion. Ao ane e a moa ngkai mai aon Butaritari. Okay, bubura, tiaki tii ngaia, e a tia n waaki te ibuobuoki naba ni karekean tenaan reita nako te karikirake i aon te taura are te solar. Ke, n aron are I taku, e a tia n, ti kaitaua naba Taiwan n ana ibuobuoki n taai aika nako, are e a tia n ibuobuoki ibukin karekean te taura ibukiia kaain aon abamwakoro are ti a roko ao ti reitia nako. Ao ti kaitaua te tautaeka n India bwa are e a tia ni manga anga naba ana ibuobuoki ibukini karekean aia taura, aia solar, kaain Tarawa Teinainano, reitaki naba ma kaain Betio. Ao ai bon te kakaitau ngkanne ibukin tararuaakin ao marurungiia aia konamaki ni kekeiaki n taraia bwa e na rang waaki raoi te mwakuri n totoko riki ibukin totokoakin te aoraki ae kakamaaku ae te COVID-19. Ao I aki naba mwaninga te reirei ke. A rangi mwaiti karikirake ngkai n te reirei, ti kataia ngkai ni biriakini te tautaeka. Aika rangi bubura. Ke, ao teuana ae kam na ataia bwa aoia ataein te reirei, te nano ni bwati ake a tia n roko aika bubura, akanne ake bon karekei te tautaeka. Ke, iai rongorongo ngkoa bwa a tia akanne karekei Tiaina. E kairua te, e aki rangi n eti te rongorongo anne. Ma anne ti kaitaua, ao tiaki ti ngaia, iaon kawaina ngkai te babaire ni manga kateaki te kauarinan n reirei ae boou iaon te secondary school iaon Kiritimati. Ao anne ngkanne te karikirake naba ae bubura. Te babaire ae aranaki bwa te quality education, bon anne ngkai ae e a tia ngkai ni wene bwa ana kanoan te KV20, ao bon kanoan naba manga ana kainibaire te botaki n reirei, are e a manga tia ni waaki ngkai. Ao ngkana e mwaiti ana kaongora te tautaeka, iai ake a tia n rotaki iai kanoan ara motinnano, ake a tia n rotaki iai ara botannaomata, ti a kakaitau iai. E teimatoa te kakaitau nakoimi ara botannaomata n ami ibuobuoki. Ke, n ana motinnano te tautaeka, ake a tia ni koro nanoia. Ke, a rangi ni mwaiti ngke ti moan roko, mwaitin ara motinnano, 161 mwaitiia. Ke, ao anne kanoan ngkoa ara boraraoi ma ngkami ara botannaomata, ngke ti moan waaki. Ngke moan waaki te baati ae Tobwaan Kiribati Party. Ao angiina ngkai, angiina a bane ni koro. Ke, n aron ae kam ataia, e a tia n nako te 2 n tara, tinen te ben, te reirei ae akea te roo irouia ake a bwaati, man koraki 4, 5 ao 6, n taian reirei ake a ririeta riki, taian secondary schools, ke, iai naba te, e a tia n nako booia taani mwakuri, a tia n anganaki kanuangaia taani mwakuri, 30 te katebubua, ke te 30% te raka iaon te boo, ni kaitara aron boon te maiu ae raka, ke ara kantaninga ao ti kaitau nakoia taani mwakuri, n te kamwakuri ae e raka, e raka man noraki tamaroana, ma ara bubuti riki tera riki ngkana, are bon akea tokin te tamaroa, tera riki ngkana e kona ni katamaroaki anne. Irarikin anne ti kaitau naba ni babaire aika a tia ni kaweneaki ibukin te ibuobuoki, iai naba te mwane ni kara are iai te kantaninga bwa e na reitaki nako ni katamaroaki riki, iai aia mwane mwauku ae e a tia n baireia naba te tautaeka bwa e na waaki, ao n aron are kam ataia e a tia ni waaki. Iai naba rakan boon te riiti inanon ngke ti moan roko. Ke, ao ti ataia bwa iaon kawaina manga te boraraoi ma taan abaaba. Ke, i aan koron are te 3 n ririki. Ma anne iaon kawaina ma e rabwa naba aron tera, te reitaki ma taan abaaba, n aron te boraraoi ma ngaia ngke ti kanakoa ara riiti, te mwaitin te rakan te riiti ae 30 te katebubua. Ti a tia naba ni buokiia kauntira inanon aia bwakabwai neeti ma taian kauntira. Ke, anaakin naba aia riiti kauntira, te aba are anaia naba te tautaeka, bwa e a riki bwa teuana ana katabetabe. Ke, ao tao akanne kanoan te motinnano aika ti ataia bwa e a tia ni waakini te tautaeka aei ma ngke ti moan roko ni karokoa ngkai. Ti a karautaeka bwa a na iai motinnano aika a teimatoa ni mwakuriaki, ao iai tao teuana ke uoua ae a tuai ni waaki, ma a tia ni mwakuriaki, ma e aki nako, aki reke n te nako kanoaia n te kataumwane ae nako aei, i aan are a bon teimatoa ni mwakuriaki. Ma ara onimaki bwa ti a tia ni karaoa te reitaki ae tamaroa, te tautaeka ma ana botannaomata, inanon te 4 n ririki aei, rinanon ara motinnano, ai moarara riki, ibukin manga tarakin Kiribati, te 20 n ririki ae na roko, ke te Kiribati Vision, ibukin 20 te ririki ae na roko. I a motika ngkanne au maroro nakoimi kaain Kiribati ma taeka ni kakatekeraoi. Ti a katekeraoi, ti ataia bwa ai bon tain te rinerine taai aikai, ngaia are ai boni bwanaau ni kakatekeraoingkami. Ni katekeraoingkami kaain Kiribati n ami rinerine. Ao I a boni katekeraoi naba man reitaki ma raou n taan tei ake a manga tangira n rin nako inanon te kaekaan te wewete ao te mwioko ae kakawaki ibukin te toronaki ibukin te botannaomata. Ti a bane ni katekeraoira ni kabane. Ao ara onimaki ao ara bubuti nakon Uean te maiu, Uean te mwakuri, rinanon tamneina n ibuobuoki bwa e na kawakinira ao e na raonira inanon ara rinerine. Te mauri, te raoi, ao te tabomoa i aora ni kabane. Ao kam bati n rabwa.